Í:'i tánon Kateri. Wíshe ní:'i tánon ontiatén:ro kí:ken Kateri. Kwah í:ken tsi ontiatén:ro nek tsi iah tewakaterièn:tare oh nontié:ren. Wakon'wéskwani takaráhtate', Kateri iah teiakaon'wéskwani taionráhtate'. Kateri iakaon'wéskwani aionterò:roke' ne tkaráhstha o'neróhkwa. Iah ní:'i tewakon'wéskwani akaterò:roke' ne tkaráhstha o'neróhkwa. Wakon'wéskwani akeráhste', Kateri iah teiakaon'wéskwani aieráhste'. Kateri iakaon'wéskwani taienónniahkwe'. Iah ní:'i tewakon'wéskwani takenónniahkwe'. Khenòn:we's ne takò:s. Kateri iah tekonwatinòn:we's ne takò:s. Nek tsi tiorì:wa orihwí:io, khenòn:we's ne Kateri tánon ionkenòn:we's ní:'i.